Sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vakakina vei kemuni ra gone o ni dau vati mai na gauna vakarautaki qo ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Sa veikidavaki tiko yani ena noda gauna oqo. Da vakavinavinakataka tiko na gauna vakarautaki ka levu sara dau namaka tiko ena veiyakavi. Rogoci tiko ena Radio Fiji One, saravi tale tiko ga na FBC TV, me vaka da mai cidova tale tiko yani kina ena noda gauna vakarautaki oqo. Vakavinavinaka tiko ena gauna ni Vakekeli ena macawa oqo, mai noda vulagi na vakailesilesi mai na matabose qarava na volivoli, se na matabose qarava na noda dodonu na dauvolivoli, na Consumer Council of Fiji, ka tiko kina kena vakailesilesi o Nanise Veikoso Salato. Ka da sa na kidavaki koya ena noda gauna oqo. Sa bula vinaka, Nanise. Bula vinaka, Nai. Vinaka, Nani, taumada, rawa mada ga ni o vakamacalataka na veika me baleta na matabose, ni qai tukuni na matabose ni dauvolivoli, na cava soti e umani tiko ena loma ni matabose oqo? Vinaka, Nai. Na matabose ni dauvolivoli, keitou qarava tabakidua na nodra dodonu na dauvolivoli, se na nodra maroroi na dodonu ni dauvolivoli. Na tikina oqo keitou, neitou tabana, keitou dau cakava na veika ni vakadidike me baleti ira na dauvolivoli, na kena mai ciqomi na kauwai se na kudru, na kena wali, na nodra vukei na dauvolivoli, na nodra kudru vakadauvolivoli, kei na nodra vakavulici na dauvolivoli me baleta na nodra dodonu, kei na veika e ologi ira na nodra dodonu. Vinaka, ni tukuni na matabose, au kila sa balavu sara na gauna ni veiqaravi ni matabose, ka levu tale ga na ka dou sa qarava me baleti ira na dauvolivoli, me yacova tiko mai na gauna oqo. Vinaka, Nai. Mai na yabaki 1976, na mai tauyavutaki kina na matabose ni dauvolivoli. Mai na gauna balavu oya, da sa mai raica e vuqa na veiveisau me baleta na matabose kei na nona veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Dua na tikina bibi me da kila ni o keda na dauvolivoli eda lewena, o keda ke taucoko na tamata, e dodonu me da kila kina na noda dodonu, kei na noda itavi vakadauvolivoli. Na veiyabaki kece sa lako mai oqo, na veika kece me baleti ira na dauvolivoli, na veiveisau ni sau mada ga, se na vakarau ni ituvaki ni yaya, se na veiqaravi era sa veiveisau mai na gauna oqo. Keitou dau tu tikiva na matabose me keitou dau dikeva se na veiqaravi se na veivakarautaki ni yaya era volitaki mai, era maroroi dina tu na dauvolivoli, na veitikina kece ni nodra dodonu. Vinaka, dua na tikina au kila ni dou dau valataka sara vakalevu sa i koya na nodra bula na dauvolivoli, ka vakatokayacataki tale tu ga kina na nomudou matabose. Ena gauna oqo dou kila ni dou sa qarava dina tiko na itavi vakalesi vei kemudou ena ituvatuva ni nomudou raici ira na dauvolivoli? Vinaka, Nai. Na matabose ni dauvolivoli o keitou e sega ni tou kaukauwa vakalawa me keitou dau lai totogitaki ira na veibisinisi. Keitou advocacy, e? Keitou vaka me keitou totaka ga me keitou vukei ira na dauvolivoli. Na tikina ga keitou sa bau, dua na gauna balavu ni tou cici tu mai, dina ni keitou sega ni tu vei keitou na kaukauwa oya, e vuqa sara na veisau lelevu e sa mai yaco, e? Dua mada na tikina keitou mai, ko vei na kena mai vakatututaki. E vuqa na ka me vukei kina ira na dauvolivoli, dua mada ga oqo na kena me yalani na isau ni Fiji Gas, na gas mada ga, e. Ya e dua na gauna balavu na kena dau vakatututaka tu mai na matabose, ko qai mai vakayacori na tikina oya. Na neitou tabana ko qai e raica na vanua cava e gadrevi me ra vukei vakalevu kina na dauvolivoli, e qai dau caka na kena vakatutuvi iratou na matanitu. Ena qai vakatau na ligadratou na matanitu, na nodratou, na veiveisau me ratou na qai cakava mai, e, me na nodra vukei na dauvolivoli. Na kena mai dua na tikina vinaka da mai raica, na kena mai dola oqo na National Consumer Helpline, e. Na nodra rawa ni veitaratara mai na dauvolivoli na vanua e Viti cava ra tu kina, era sega ni sauma kina e dua na ilavo. Vinaka, au kila ni o sa vakaraitaka tiko na itavi dou vakaitavitaki kemudou tiko kina na matabose, ka muria sara tale tiko ga na veivuke eso dou sa vakayacora. Me yacova tiko mai na gauna oqo, au kila ni levu sara na veitabana se na kudru dou dau ciqoma. Kevaka e tu vakaitaki, o cei sara mada na kudru e levu duadua tiko na kena iwiliwili ena gauna oqo? Vinaka, Nai. Mai na veiyabaki sa oti, e duadua tu ga mai na lima na kudru ko ratou na mai liutaka tiko na kudru na veiyabaki. E dua vei iratou na dau liutaka sara tu ga oqo na veiyaya vakalivaliva. Na veiyabaki taucoko, baleta beka ni vuqa vei keda na dauvolivoli, levu na yaya da qai mai volia me tu i vale, era vuqa vei ira era vakalivaliva. Na ikarua ni kudru, na talevoni veikauyaki. Baleta e dua tale ga na vuqa vei keda na dauvolivoli, e, da sa yadua kece tu na talevoni veikauyaki. E dau liutaka tale ga na lima oqo na landlord and tenancy, e, nodra kudru na daurede. Va tu tale ga na hardware, na hardware items vata kei na kakana kei na gunu. Ko ratou kece ya, ko ratou tuva tiko ena vuku ni veikudru dau ciqomi. Io, na veikudru kece ya, ya e vaka me ra liutaka toka na kedra iwiliwili. Qai tu tale o ira na voli yaya vadinau, se na nodra turi ilavo vadinau, tu na ka ni money lending, na ka ni lay-by, se na vanua cava ga ra vakayagataki kina na nodra ilavo o ira na dauvolivoli. Qai tu ga na neitou tabana na vanua ra oka kina na veikudru. Dua na tikina au gadreva mo na vakamatatataka ni tukuni tiko na matabose ni dauvolivoli, e so era nanuma ni dau oka tale tiko ga ena isau ni veika me voli. Ni rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata me rawa ni kilai kina na duidui e tiko mai na nodra vukei na dauvolivoli se na nodra vakasalataki kei na veika me baleta na isau ni yaya. Vinaka, na matabose ni dauvolivoli, o keitou qarava vakatabakidua na nodra kudru na dauvolivoli, e, me baleta na nodra volivoli. Na kena tu na isau ni yaya, e vuqa vei keda na lewe ni vanua da sega ni dau wasea rawa na duidui, da qai rogoca ga na matabose ni dauvolivoli, da sa nanuma ga o ratou na rawa ni lako i kea na kudru ni isau ni yaya, e. Na veigauna mada ga e dau lako mai na qiri, e dau tukuni mai ni e sau levu tiko na yaya i ke, neitou sitoa na kona ga oqo. E dua na ka me na kila mada ga na dauvolivoli, na veiyaya kece era tu ya, era sega ni price control taucoko, e. Na price control ya era lavaka mai o ratou na Fiji Commerce Commission. O ratou tale ga na tabana oya, o ratou qarava tabakidua na isau ni yaya. Kevaka da dau raica ra dau vakauniform toka beka ra dau lai sikova na veisitoa, nodra raica, baleta o ira tale ga na veisitoa e tu na lisi ni price control item, dodonu tale ga me ra vakarautaka mai vei ira na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara, au kila ni o ni sa na kila tiko na wekada na dau vati mai na noda gauna oqo, na duidui e tiko ena vuku ni veitabana eso e qarava na isau ka vaka kina na matabose ni dauvolivoli, ka tiko kina na kena vakailesilesi o Nanise Veikoso Salato, a noda vulagi tiko ena gauna ni Vakekeli, ka sa na tiko tale ga na vakatataro vei kemuni na wekada o ni dau vati mai na noda gauna oqo, kevaka tiko na vakatataro sa rawa ni qai dolavi tiko ena talevoni na 3220900, kei na 7732901. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakamuria tiko mai na gauna ni Vakekeli ena vuku ni noda ulutaga ena macawa oqo, na matabose ni dauvolivoli, me baleti kemuni na dauvolivoli. Nani, ena vuku tiko ga ni kena raici vata tiko na veiqaravi mai na matabose ni dauvolivoli, au kila e tiko na ulutaga o kauta tiko mai me rawa ni daru mai veitalanoataka, me rawa ni na vukei ira na wekada era na dau vata tiko mai na gauna oqo. Vinaka, na ulutaga e kautaka mai nikua na debt management kei na consumer advisory services. Vinaka, rawa mada ga ni o vakamacalataka na veika o sa vakaraitaka tiko qori ni ulutaga o kauta mai me rawa ni mai veitalanoataki na gauna oqo. Vinaka, na ulutaga oqo, na kena bibi na kena kau cake mai ni vuqa sara vei keda na iTaukei da dau lakova mai na veiqaravi oqo, e. Na veiqaravi oqo e tauyavutaki mai na yabaki 2011, e, na Sepiteba. Na kena mai tauyavutaki na veiqaravi oqo, na kena raici na kena gadrevi sara ga me ra vakasalataki na dauvolivoli se na lewe ni vanua era voli yaya vadinau, se ra turi yaya me vadinau. Vinaka, ena qai golevi tale tiko na itukutuku me baleta na ivakasala oya. Kila ni sa rauti tiko era na wekada era na via vakatataro mai. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka, Nai. Au vakabula tale ga vua na noda vulagi dokai. Au dua ga na kauwai vua na noda vulagi dokai. Ia, bau ratou gole mada mai i Ovalau me ratou mai raica mada na sitoa ratou tiko oqo i Ovalau. Na sau ni yaya, me baleta ni sega ni vakataka ko ira sara mai vaqo i Lau, e, na sega ni vodovodotaki ni waqa na kena soko tiko vakabalavu. Vakakina ni o ratou oqo o ratou viavia voleka toka beka. Na isau ni yaya e sotava tiko na lewe ni vanua oqo i Ovalau. Vaka tale ga kina na dau mai raica mada e so na yaya ra volitaki tiko ena loma ni sitoa. Na dua na sitoa qo, Kisor, o koya na nona flour o koya ko ra tawani plastic tiko, ni da dau mai dolava vaqo me da dau mai raica i vale, e varatou veiulo tiko. Era ni dau mada nomudou taba ni veiqaravi me ratou gole mada mai me ratou mai dikeva mada na sitoa qo. Vata kei na veisitoa tale eratou tiko veivoleka tiko qo, dua tale e tiko voleka i Levu, Vaviti, na sau ni yaya tiko i kea. E tiko tale ga i cake na kena isau me ratou mai raica mada. De dua na sitoa tale beka qo i Silimacala e saumi taxi qo se cava me ratou mai raica mada na noda vulagi dokai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai Ovalau, matai ni vulagi oya. Rawa mada ga ni dua na nomu ivakasala kei na vakatutu eso e kau tiko mai, Nani. Vinaka Nai, me vaka ga noqu vakamacalataka tiko ya na baleta na sau ni yaya, e? Na sau ni yaya, rawa niu veitaratara vei iratou na tabana ni Fiji Commerce Commission, niu na lai vakaraitaka vei iratou na nomu kudru, ratou na gole yani Ovalau me ratou lai raica na tikina oqori, baleta ni nodratou tabana tale ga oya. Me baleta na kakana, rawa niu veitaratara na tabana ni bula, dau tu nodratou food unit, e? Na lawa e vauca na dauvolivoli na tikina oya na Food and Safety Act. Ia, ra rawa ni kauta cake tale ga vei iratou na tabana ni bula kevaka era tu na veiqaravi vaka oya na nodratou tikina. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni vakatataro ya, kevaka e sega na nomudou tabana mai Ovalau, me vaka e kerei tiko ya ke rawa ni dou gole yani kina. Sa rawa tale ga ni na vagolei ga ena tabana ni bula mai Ovalau se cava na nomudou ivakasala? Vinaka, me na keitou tara sobu tale mada ga na nona naba. E tiko dua na neitou CAG member, na Consumer Advisory Group, ko keitou dau vakalewena, e tiko dua na neitou turaga ko dau qaravi ira na yasana oya. A, rawa ni keitou na tara sobu tale na nomu naba me keitou veitaratara vua. Me rawa ni lai dikeva o koya se tu na nona gaunisala cava me na muria. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ia sa na daku tale o kadua ya. Tomani tale mada ena vuku ni vakamacala o sa vakaraitaka tiko, se koya na kena mai tauyavu tiko na gagadre se na veika me baleta na tauri yaya vakadinau. Ka o sa vakamacalataka tiko na tabana sa veiqaravi tiko ena gauna oqo. Toso tale mada ga na nomu vakamacalataka na tikina oqo. Vinaka Nai, na veiqaravi oqo, na Debt Management and Consumer Advisory Services. E tu sara ga e dua na neitou, dua na cakacaka ko e qarava tabakidua na veiqaravi oqo. Koya nona itavi na soli vakasala vei ira na dauvolivoli ena nodra via, nodra tauri yaya vakadinau se nodra veilai dinau mai vua na baqe. Ko e qarava tabakidua na tikina oqo, e vukea tale ga o koya na kena vakarautaki na tuvutuvu ni veika vakailavo me baleta na dauvolivoli, me rawa ni kilai kevaka e rawa ni sotava na dauvolivoli na sosomi oqo. Na tikina tale ga oqo, na veiqaravi oqo, e cokovaki mai na lawa oqo na Consumer Credit Act, na nodra vakavulici na dauvolivoli, na nodra dodonu ena lawa na Consumer Credit Act. Vinaka, na cava sara mada kevaka o vakamacalataka tiko qori na Consumer Credit Act, na cava sara mada o koya ena vukudra na dauvolivoli? Vinaka Nai, na Consumer Credit Act qo, na kena vakaukauataki mai na veiqaravi oqo ni sa mai laurai ni vuqa sara na dauvolivoli era dau mai vakalolomataki na tikina oqo ni nodra volia vakadinau, na kena mai vesu na yaya, e vakabibi na Consumer Credit Act qo na nodra me ra kila na dauvolivoli na nodra dodonu, kevaka e tu ni ra mai tauvimate, e mai vakaleqai na nodra rawa ka, nodra rawa ka vakailavo, nodra vurevure vakailavo, ratou mate bibi se na nodra mai vakacegui vakasauri, qai se tu e vuqa nodra akaude me ra sosomi kina. Na Consumer Credit Act qo, na kena kau cake mai na lawa qo me ra maroroi na dauvolivoli ena veiqaravi na debt management. Vinaka, au kila ni sa na matata tiko ya vei kemuni na duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, me baleta na Consumer Credit Act. Kena ibalebale, na cava e rawa ni cakava o koya e vakacegui koso mai ena vanua ni cakacaka, se dua e tauvimate, ka rawa ni oka tiko ena vuku ni Consumer Credit Act, o vakamacalataka tiko qori na veigaunisala e rawa ni na muria. Vinaka Nai, dau vuqa vei keda na dauvolivoli ni dau mai yaco vaka oqo, e dua na gauna balavu na dau mai vakawelena tu, e. Ni tu noda akaude ni dinau se na noda dinau na baqe, ka bibi meda kila ni da sa curu, o meda sa oka e dua na veidinadinati, eda sa ologi tu na veika e namaki mai vei keda va dau, na dau dinau e. Na veika mera nanuma na dauvolivoli, ni ra sa na yaco vei ira oya, me tu tale tu ga vei ira na vadinadina ni ra sa vaciqomi ena vanua ni cakacaka, se ra sa tauvimate bibi, e nodra ivola ni ka. Ni sa na tu vei ira oya, ra na qai gole mai na neitou tabana, mera qai mai vukei na tikina ni nodra sagai mera vukei na nodra sini vesu nodra iyaya, se me kauliva na nodra soso. Kena soso. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka Nai. Au kerekere tale na vanua nodrau vulagi dokai. Gona kemudrau qai ovalau. Au rawa ni kere mada na naba ko ratou vakamacalataka tiko mai qori. Kerekere. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu, dua tale wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, bula sia. Dua na taro. Rega, au taroga baleta na yaya ni vale. Na vu ni hardware. Sa ni vao na kava. Ena rua, na yaya ni teitei. Ena vu ni chainsaw. Ena dua na brush cutter. E lagi tu na nei sau sese. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau tiko mai, ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ena qai muria tiko ena kena isau vei kemuni na wekada ni vakatataro tiko mai ena yakavi edaidai. E sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna oqo, vakavinavinaka sara tale tiko ga vua na noda vulagi, o Nanise Veikoso Salato, mai na Matabose ni Dauvolivoli, ena vuku ni kena mai vakamatatataki tiko ga na veiqaravi ka oni qaravi tiko kina na lewe ni vanua dauvolivoli. Me baleti rau na taro e rua rau sa vakau tiko mai oya, na naba ni talevoni ena kena kerei tiko mai. Vakakina na isau tale beka ga ni yaya ni taravale kei na yaya ni teitei. Vinaka, me baleta na sau ni yaya se na yaya ni teitei. Na veilisi kece oqo na list e tu vei ratou na Fiji Commerce Commission. Rawa ni o veitaratara se o gole na nodratou tabana, me ratou na qai vakarautaka kece mai vei iko na lisi ni veiyaya oya. Vei na wekada mai Ovalau, sa kerea tale tiko ga mai na naba ka rawa ni na vukei kina ena vuku ni vakatataro. Vinaka, rawa beka ga ni o qiria mai neitou naba na 155. Mo veitaratara mai kina neitou vanua ni matabose i Suva. Na 155, au kila ni sa mai tekivutaki tiko qo, ka ena kena qaravi tu mai na kena soqo na macawa sa oti. Rawa mada ga ni dua na kena ivakamacala vei ira na wekada, baleta ni so na gauna, na dau saga meda tovolea mai na noda naba e dabe i vale se na naba ni veitalevoni veikauyaki. Rawa mada ga ni dua na kena ivakamacala ena vuku ni nomudou naba. Vinaka, e mai na macawa sa oti, na ika 14 ni Julai, mai tavoci kina na National Consumer Helpline. Na kena mai tavoci na veiqaravi ni mera qiri mai kina na dauvolivoli oqo. Ratou gole vata mai na o Digicel, o Vodafone kei TFL. Na kena mai sainitaki e dua na veidinadinati me na vanua cava ga mera qiri mai kina na dauvolivoli se talevoni cava, nomu network tiko mai kina, e free na qiri oya. Sega ni saumi. E sega sara ga ni saumi. Mera, ya na nodra via taro vakasala mada ga mai na dauvolivoli se na vanua e Viti cava era tu kina. Na kena kaucaki tale ga mai na tikina oqo, e dua na ka vinaka me laurai kina na veitabana keitou sega ni yacova yani me vaka i Kadavu, i Rakiraki, Nadi. E vuqa sara ga na kena qiri era gole mai na veivanua vaka oya. Na kena mai dolavi na naba ni talevoni qori me yacova tiko mai qo, kila ni se na qai vica ga na siga se macawa dua qo na kena dolavi. Bau vakaevei na nomudou raica na nodra sa kauwai mai kina na lewe ni vanua? Vinaka, ia, me yacova mai na mataka nikua me 75 na qiri. Ko era qiri dina mai ni nodra vakataro vakasala se nodra mai kudru. Na veiqiri kece tarai mai era katoni se ra volai vakaivola na vanua ra qiri mai kina, na yacadra, nodra naba ni talevoni, kena vakasala cava era kerea mai, e. Qai tu era na dau qiri tu ga mai va, ko na prank calls, e. Na neitou tabana ni qai raica ga e tolu na naba, na tolu, e dua na naba ni qiri mai vakatolu, se dua na vakasala yaga beka e via kerea mai, sa na block taki sara ga na naba oya. Vinaka vakalevu, au nuitaka tale ga vei kemuni na wekada me vaka au sa vakaraitaka tiko, e. Ke sa basika ga vakatolu, sa na sogoti tale tiko ga ena vukudra na kena gadrevi tiko ga na veivuke se mera vukei na dauvolivoli. Lavaki vei ira e text. Na walevu, o ya beka na veisisivi e dau vakayacori se koya na ilavo e dau lavaki me baleta tiko na kena qaravi na veisisivi ena talevoni veikauyaki. Koya beka na vanananu e lako tu mai ya. E dinataki tiko ena vu ni kena dau tu tale ga na ilavo lelevu se na icocovi lelevu sara ka dau veisisivitaki. Vinaka, na e dua na tikina tale ga keitou dau vakasalataki ira na dauvolivoli tikina oqo na, ko na scams, e? So na gauna e dua mada ga na dauvolivoli e gole mai na neitou tabana, koya sa via yabaki 60 vakacaca toka. Me ciqoma o koya e dua na ivola mai na mona livaliva na internet ni tukuni mai ni sa winitaka dua na ilavo levu me vakauta yani dua na ilavo. Mani vakauta sara na turaga oqo e via 260 vakacaca na dola. Me wawa toka, qai tukuni tale mai vua sa vo tale e vica na veiilavo, me dua tale na uma ni ilavo me vakauta tale yani. Sa bera ni vakauta ya, sa mani gole mai o koya me mai taro. Keitou mai raica sara na ivola me vakau mai vei koya, keitou qai mai raica ni ratou qito cata tiko mai o ratou ya. Ka bibi meda kila na dauvolivoli, nida raica vaqo ni gole mai vei keda eso na itukutuku vaka oya, meda vakatataro, meda vakataroga, e? Vei ira na wekada, se na itukutuku e gole toka mai ya, itukutuku dina se e veidabui vei keda. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka vakalevu ena vu ni vakatataro, ciqomi tiko na noda gauna ni Vakekeli, ka rawa ni o ni vukei sara tale tu ga na wekada ena vu ni nomuni duavata tiko mai ena noda gauna oqo, ka tiko kina vakailesilesi mai na matabose ni dauvolivoli. Ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au ni kidavi tale tiko na wekada, vinaka vakalevu na vakamuria tiko mai na itukutuku oqo ka vukei kemuni sara vakalevu na dauvolivoli. Dua na tikina au raica tiko, Nani, me vaka ni o keda kece na dauvolivoli mai na gone vuli, na gauna ga o taura kina ilavo o lai volia kina e dua na ka sa oka sara tiko ga ena veilawa kece o vakamacalataka tiko. Vinaka, na ya na tikina dina oqori e ni o keitou na matabose, keitou mada ga ni keitou caka vuli keitou gole mada ga vei ira na primary, primary, secondary, vei ira na vuli torocake. Oqo ya na neitou raica na kena bibi me ra kila na dauvolivoli taucoko me baleta na nodra dodonu kei na nodra itavi. Ni da raica o ira tale mada ga na gone vuli e tu sara tu ga nodra veika ra vulica na fomu 3 beka se fomu 4 me baleta na dodonu kei na nodra itavi vakadaunivolivoli. Dau vakabibi me ra kila ira na gone me baleta tale ga ni ra dau talai tu ena sitoa. E vuqa na gauna ra dau qito cataki tu beka mai, me ra dau kila tale ga ke mani yaco ya e tu na nodra dodonu vakadauvolivoli. Vinaka vakalevu sara, na gauna ni Vakekeli, ni sa bula vinaka. Io, na ia ena vuku ni sau ni yaya. Vinaka. E vaka na sau ni waiwai e lutu, keimami kauwai vakalevu na lewenivanua. Vakavinavinakataki vakalevu na kena muri na kauwai oya. Ia na kena tubu tale ga oqo, vakabauta ira na daunibisinisi. Sara vakavinavinaka na kena. Sa vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Ena kena muri vakamalua tiko na veitubu kei na veidikidiki ni sau ni yaya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai ena vuku ni tukutuku oya. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Cola vina, cola vina Nai. Bula vina Nai Tani, bula. Vua na uliwa i Nabariva na koro balevu tu mai Ba. Naka. Au via vabula tale ga vei na wekada qori na vula ni dokai. Dua ga na taro Nai, e baleta na Commerce Commission kei na matabose ni dauvolivoli. E rau duabau ga rau qo se duidui na rau valenivolavola? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kauwai tiko mai, na rau mada ni dua na kena ivakamacala. Vinaka, na matabose ni dauvolivoli, o keitou qarava vatabakidua na dauvolivoli wale ga, e? Dau so na vaka na kudru beka ni taukei ni vale se na landlord. Ia ra qarava o ratou na Fiji Commerce Commission, ra qarava na isau, na dauvolivoli kei ira na bisinisi, na veibisinisi. Ia koya e tu kina nodratou kaukaua me ratou dau lai totogitaki ira, ra toso e cake ni sau ni vei sau ni yaya ra sa wala yalani, e. Ratou, na dodonu mada ga ni dauvolivoli, ni daurede, e tiko na nodratou self-regulating guidelines. E vuqa na lawa ratou dau, e tiko na nodratou tabana keitou dau, keitou veiqaravi tale ga kina na matabose. Na o rau cakacaka veivolekati sara, io na tabana ga na Fiji Commerce Commission o koya e tu vei koya na kaukauwa ni veitotogitaki, se me ratou lai dikeva, me ratou totogitaka na spot fine vei ira na veibisinisi. Kena ibalebale na itukutuku ga na via vakadewataki, e duidui sara ga na nomudou valenivolavola. Keitou sega ni valenivolavola vata. E tiko ga na neitou tabana, e tiko ga na nodratou tabana na Fiji Commerce Commission. Au nuitaka vei kemuni na wekada ni dou vata mai na noda gauna oqo, kevaka ratou na qai sureti tiko na matabose, eratou qarava na isau ni yaya, ena ka marautaki sara. Ena vuku ni kena sa mai tubu tale ga na isau ni waiwai, eda sa vakila ena loma ni gauna oqo, ka da vakavinavinaka tiko ena cau, ena vuku ni tukutuku oya na kena ciqomi tiko na gauna e lutu kina na waiwai, na kena e tubu kina, sa da duavata tiko kina na dauvolivoli. Ena vuku ni daru veitalanoa tiko ga me baleta na Consumer Credit Act. Me vaka na wekadaru qiri tiko mai Rakiraki, ena vuku ni vakacaca kece e yaco ena vuku ni cagi o Winston. Dou sotava tale ga ena gauna oqo na kena vakadewataki tiko ena kudru vaka oya kei na nodra vukei na lewenivanua. Vinaka Nai, e vuqa na kudru e mai ciqomi me baleta na nodra mai vukei na dauvolivoli ena tikina oqo, vabibi o ira na rawa e veika vakailavo mai, na nodra ivoli na teitei na ka, veika vaka oya, na kena mai vukei ira na dauvolivoli, vabibi na kedra, na nodra, e veisautaki na nodra sosomi, e vaka, kevaka ra sauma tiko beka e 100 na dola, me vakalailaitaki sobu mai ina 50 na dola. Se na kena soli vei ira na repayment holiday, e, na holiday e dau soli. Io me baleta na kena kudru vaka kina na Winston, e, na kena mai yaco oqo, e sega soti sara ni levu na kudru keitou mai ciqoma na tikina oya. Au kila ni ena vuku tiko ga ni veitukutuku sa mai ciqomi tiko na matabose, kei na veiqaravi dou vakayacora, au kila ni sa na matata tiko vei ira na gaunisala era muria, ka sa na yaco tiko ga na veitalanoa. Kevaka e so era sotava tiko na leqa, kemudou dou rawa ni vukei ira ena vuku ni mataqali kisi vaqo. Vinaka na ina vuku ni kisi vaqo na kena dola sara ga na laini oqo me ra rawa ni ra veitaratara mai kina na dauvolivoli, se na veivuke cava e rawa ni ra vukei kina na tikina vaka oqo. Na vakalevu sara, au kila na veivakadeitaki tale tiko ena naba oqori vei ira na wekada me vakadeitaki ni talevoni cava ga era na rawa ni qiri mai kina, sa rawa ni na vukei tiko mai na matabose ena vuku ni naba oqori. Io, na vitalia ra talevoni na Digicel se na Vodafone se na landline, na 155 ni ra na qiri mai kina ena sega ni saumi kina e dua na ka. Au kila ni na tu tale ga na veivakatakilakila se ivakaraitaki beka ni nodra sotava tiko, vakabibi daru veitalanoa tiko na Consumer Credit Act, na veika sa sotavi vei ira na wekada era sa vukei mai na matabose. Bau so na veikisi lelevu e tarai ira me baleta na leqa vaqo. Vinaka na ina, na veiqaravi mada ga oqo ni da kila na voli yaya vadinau se na tauri lavo mai na baqe me da dinau, e dua na ilavo levu. Eda dau lai kerea mai na dauvolivoli. Na kisi ni na yabaki mada ga oqo, na yabaki 2016, e sa mai 18 na kisi keitou mai vukea na veiqaravi oqo. Na 18 na kisi oqo, e vuqa vei ira era mai kudruvaka na nodra sega ni, nodra sa vakacegui mai na vanua ni cakacaka, se na nodra sa mai tauvimate, ra sega ni qai sotava nodra sosomi. Mai na yabaki tale ga oqo e 17 ga ra gole ga mai me ra mai kere vasala me baleta nodra volivoli vadinau. Vinaka vakalevu sara, sa dola tiko na talevoni na 3227977 kei na 7732971. Vei kemuni o ni gadreva mo ni na vakatataro tiko mai, vakavinavinakataki vakalevu ena vuku ni kena rawa ni saumi sara tiko ga nomuni vakatataro vua na kena vakailesilesi mai na matabose. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Au sa i Vanuavatu, Filimone. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu mai Vanuavatu. Sega. Au vaka, au rogoca toka malua ni sa vaka e tubu tale tiko na sau ni waiwai. Ratou na tabana ni sau ni yaya. Ia. Au via kila se sa vica tiko beka e dua na lita na gauna oqo na sau ni premix. E la kei na karasini vata kei na diesel. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai ena vuku ni tikina ya, rawa ni na dua toka mada na veivuke, ka rawa tale ga ni na ciqomi tiko na nomudou itukutuku mai Vanuavatu ena vuku ni matabose. Vinaka Vili, e rawa beka ni o veitaratara na neitou tabana 155 me ratou na qai vakamacalataka yani vei iko na veisau o sa taroga toka mai oqori. Au kila ratou na vukei iko neitou tabana ena matabose. Vinaka vakalevu sara, au nuitaka ni sa na ciqomi tiko mai Vanuavatu ya na 155. Ni gauna ga o ni na taura kina nomuni talevoni o ni qiri, sa tiko kina o ratou na vukei kemuni ena vuku ni kena saumi tiko na vakatataro me baleta na isau ni yaya, ka rawa ni ciqomi tiko ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. E sa rau bula na marama. Bula vinaka. O yau kauwai tiko la na risiti sa veivanua kece da volivoli kina oqo. Na risiti e sega ni mai macawa dua, sa siawa. Sa sega ni laurai na matanifika e lako kina. Vu ni noqu cavuta tiko oqo, au volia dua na basikeli nei luvequ mai vei Rups. Qai au taura na risiti, au biuta tiko na loma ni noqu bausi. Qai leqa na basikeli, au qai kauta lesu vei ratou. Na gauna qai lai cereki kina sa sega ni dua na matanifika e tu ena risiti, baleta ni sa siawa gona. Koya la na kauwai, e rawa ni dua na veivuke ni Consumer Council ena nodra vakadreti na veibisinisi. Kevaka se, au sega ni kila se technology cava beka era tara ni implement-taka me kakua ni dau siawa na risiti, at least bau ono na vula qai siawa. Oqo e vica tu la qo na siga, sega ni dua na macawa sa siawa tu na risiti kece qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai, na qai saumi tiko na vakatataro ya mai vua na noda vulagi ena noda gauna ni Vakekeli, dua mada na noda cegu ena gauna oqo. Ia sa veikidavaki tale tiko na noda gauna vakarautaki oqo ni otioti ni wasewase ni Vakekeli ena noda duavata ga ena matabose ni dauvolivoli. Tiko na kena vakailesilesi o Nanise Veikoso Salato. Me baleta na wekada e qiri tiko mai, au kila e levu sara vei ira na dua vata mai qo era na kauwai sara ga ena vuku ni risiti sa vakayagataki ena gauna qo. Bau cava ena rai ni matabose, dua tale beka ga na vakatutu era ni kau cake tiko ena vuku ni veika eda volia. Vinaka, na ina yabaki toka beka ga qo, dua na vakatutu keitou a cakava qori, keitou a vakasalataki ira na dauvolivoli. Vaka dau tiko ni tou, e tu ivola keitou dau vakauta vei iratou na veva me ratou dau tabaka mai. E so na vakasala vei ira na dauvolivoli, vakabibi qo na risiti. Na kena dau mai seawa toka, sega wale ga vei iratou Rups Big Bear, e so tale ga na veisitoa tale. E dau leqa, e dau basika wasoma qo. Ka bibi dua na ka vakasala keitou dau tauca vei ira na dauvolivoli me da dau tabaka na noda risiti kevaka e tu vei iko na talevoni, na talevoni vaka oya, e. Se na nomu, na kena kau ga mai me da mai fotokopitaka me da maroroi tiko na kopi. Ya so ga na vakasala keitou se dau tauca mai, baleta ni dua na leqa levu dau basika ya, eda kila na dauvolivoli, okay, da qai tara ga vaqo na vanua ga da sa maroroi kina, da sa biuta toka i kea. So na, io na vakatutu qo, na keitou na, au na kauta cake tale na neitou tabana me keitou lai raica tale mada. Vinaka vakalevu sara, gauna ni Vakekeli, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua ga na kudru, e. Baleta na warranty. Ni da dauvolivoli vei na sitoa lelevu. Vaka me loma ni tolu na yabaki na noqu sosomi. Tolu na yabaki, tolu na yabaki ga na warranty. Ni cava vata ga na sosomi ya, sa cava vata na warranty. Io na, o rawa ni oti ga e dua tale na yabaki, e veimama tale ni vula me ono na vula, e. Rawa ni ca na Ya, ya. Kosomi tiko ya. Gauna qai dau lai tukuni kina vei iratou me da sauma tale o keda na kena lai repair mai na yaya. Vata na kena karua, dua na kaloko au volia vei Taps. Ia warranty tu. Na gauna qai kau yani kina vei iratou, qai tukuna o ratou ni sa maca na kena beteri. Au meu na sauma tale na sau ni kena caka na beteri. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai kei na kudru, rawa ni dua na kena itukutuku i kea, Nani? Vinaka, na warranty kei na extended warranty o rau duidui, e. Na warranty ni sa tukuni me kevaka o volia me dua na yaya qai tukuni warranty, e so na risiti se so na ivola, na kena docket na soli mai vei iko, na vakamatatataki toka mai kina na cava na veika e oka ena warranty. E so era sa na vakamatatataka tu mai, vaka beka na talevoni veikauyaki. E so na tukuni me sega ni warranty na battery se na earphone se na veika tale e so, na talevoni wale sara ga. E ka bibi me da kila taucoko ya ni bera ni da volia e dua na yaya. Na kena ikarua, na veisitoa tu, e duidui na veiwarranty, na balavu ni warranty era dau vakarautaka vei ira na dauvolivoli. Ni bera ni da volia e dua na yaya, e ka bibi me da kila na veika itukutuku vaka oya. Kevaka mada ga e sega ni dua na kena vakaivola ni tukuni mai vaya, e tu na noda dodonu me mai kudru, se me taro vakasala mai neitou tabana, se na veivuke cava era na vukei ena tikina oya. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli. Sa vakarau cava na gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni nomuni vakatataro, na veikudru e so e kau tiko mai ka rawa ni na vukea sara tale tiko ga na veiqaravi ni matabose. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula, ni bula. Ni bula vinaka. Dua ga na taro, e. Ko na promotion ko ra dau cakava tiko na veikabani. Me vaka e cakava tiko o ratou na ka ni na chow, na noodles, o ratou na Coca-Cola. Baleta eda volivoli tiko, eda sega ni kila e so e dina na ka e tiko i loma, e se so e sa tubu kila tiko na Consumer Council, sa bau lako me vaka, me ratou muria tale mada, e so e sa bau qaqa, me rawa ni advertise tiko mai na TV, me da kila. E dina tu na promotion era lako tiko ya. Baleta eda sa volia tiko na nodra yaya, na nodra ivoli, eda namaka tiko me da, qai da sega ni raica na TV, me so era tabaki mai ni ra qaqa tiko, me rawa ni veivakauqeti toka vei keda. Au kerekere vei iratou na tabana qori, me ratou muria tale mada na promotion era lako tu na veikabani levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai. Au kila ni dua sara na kauwai vinaka oya. Vinaka, vei keda na lewe ni vanua. E tikina bibi me da kila, kevaka o ni vinakata me keitou lai raica se me keitou dikeva e so na veibisinisi vaka oqo, me vaka na nodra vakarogotaka me nodra yaya na misleading, se na veisivisivi. Ka bibi me da vakaraitaka tale ga me noda kudru, e. Keitou dua na matabose keitou cakacaka na kudru, vaka iko na qiri mai, iko tukuna mai qo, keitou na qai cakava neitou vakadidike mai na nomu kudru. Baleta ni keitou lailai, keitou sega soti ni me vaka e levu na vanua me keitou vakadikeva, e. Ni tiko ni na vanua tu tale ga e biu kina na National Consumer Helpline, me ra ni vukea na matabose, me ra vakaraitaka mai na dauvolivoli na leqa oqo e tiko i ke me kemudou via raica se na, me sini wili kina na nodra kudru se na kauwai na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni na veivuke sara vakalevu na naba ni talevoni ko na 155 sa tekivu qaravi tiko na gauna oqo, ra qaravi kina na lewe ni vanua, ia sa gaunisala tale ga ni kena vakadewataki na kudru. Ia. Na keitou dau, e dua tale ga na vanua keitou dau kaukauwa, na kauwai kei na kudru tale ga mai kina na neitou na Facebook page, ni vuqa vei keda sa tu, da lewe tu ni Facebook, sa rawarawa ga vei ira me ra dau tabaka mai nodra risiti se na veika ra raica mai, me vaka oqo, me vaka so na promotion ni dau caka mai. E tiko sara neitou tabana ni vakadidike era na qai qarava tabakidua na dikevi ni vei advertisement vaka oya. Vinaka vakalevu sara. Na mai cava tiko ga na gauna ni Vakekeli, vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, kemuni na sarava tiko mai na FBC TV, ke tiko na kudru ka rawa ni na kau ena nodratou tabana se nodratou valenivolavola, rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata na veivalenivolavola ka rawa ni ra raici kemudou kina na vakailesilesi, dou vakaraitaka tale tiko ga mai na veiyanuyanu, tu tale ga na nodra kudru, va mai Vanuavatu sa ciqomi tiko ga na kena itukutuku mai Ovalau, na veigaunisala rawarawa ka rawa ni ra kauta yani kina na kudru, vakabibi ena vuku tiko ga ni nomudou sasagataka tiko na veika e rawa ni ra vukei kina na lewe ni vanua me baleta na kudru vaqo. Vinaka. Ena neitou tabana na matabose, e tolu ga na neitou tabana i na noda vanua, na tabana ga i Lautoka, na tabana i Labasa, vata kei na neitou tabana i ke i Suva. Na vei ira na dauvolivoli ko ra sega ni yaco rawa ena neitou veitabana i Viti, na naba ni talevoni toka ga ya mo ni nanuma toka na 155, koya ni sini sauma kina e dua na ka, na kauwai cava ni dauvolivoli e tu, o ni vakaraitaka mai, sa toka ga ya na naba, kevaka ni o ni na qiri mai na mua ni macawa, sa na katoni tu ga na nomuni kauwai, na siga Moniti ga mai ni ra na gole tale mai, na ni ra na gole mai ra na qarava na tama veiqaravi oqo, sa na mai rogoci kina na nomu kauwai. Vinaka vakalevu sara. Oti beka ga ni wekada ena gauna ni Vakekeli, ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Qo ga i Lakeba. Dua tu ga na vakasama e basika sara tiko yani loma ni yanuyanu vakaturaga o Lakeba. Ni vuku sara ga ni so na yaya dau vakarautaki yani ki na veikabani mai Suva. E dau yaco mai na yaya ka me sa mai tekivu volitaki loma ni sitoa. E dau laurai ni sa so na yaya sa vo ga e vica ga na siga me sa expire. Koto na vakasama oqo na vuku sara ni kena dau mai vagataki na loma sara ni bula ni tamata na veisiga sa tu. Ena vagataki kina kina ka. Kau ga e koto na ku e de rawa ni tu na kauwai loma ni valenivolavola, qarava sara tiko mai na yasa ni yaya. Kina veisoso na yaya loma ni yanuyanu ko Lakeba. Ni rawa ni vakamuri tale mada mai e so na ituvatuva e tu me na qaravi. Kena vakavinakataki na ivoli dau mai volitaki na loma ni veisitoa i Lakeba. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai Lakeba. Sa i koya tale ga oya na gauna vakarautaki ni Vakekeli ena noda gauna ena macawa oqo. Me vaka ga sa veivakadeitaki tiko kina na wekada o Nanise Salato, vinaka vakalevu sara na nomuni mai vakaitavi tiko Nanise ena noda gauna ni Vakekeli, na matabose ni dauvolivoli, na nodratou naba ka rawa ni vukei kemuni, sa i koya na 155. Me yacova na noda gauna vata oqo ni Vakekeli ena macawa ka tu mai. Ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.